Andaparakua enga úkorheni jauaka imani ireta jimbo enga jindeka Tsakani. Jindeuati paraksï kuájchakuni ka no k'amakunksï juchari uandakuani, juchari pirekuani, ka ísï úni patsani, ka úni ísï xalatani juchari kústakua ióntki anapu ambe, ualakua. Jindeuati pirekuecha, ka xalatanhani jauaka. Iámendu p'ímarhenhaxatiksï pa nirani íni andaparakua jimbo, enga úkorheni jauaka imani ireta jimbo enga jindeka Tsakani, imani jurhiatekuecha jimbo eska na jindeka: 17, 18 i kutsï oktubrini. Jima úkorheni jauati andaparakua xalatakua ambe, eska na jindeka jimani k'umanchekua k'éri enga jaka uaxataka, enga turisï jimbo alinga el Auditorio del Pueblo. Úakats'ï uandajpani íni uandaparakua jimbo, íni miiukuecha jimbo, eska na jindeka: 4 5 2, 5 2 7, 8 9, ka 9, ka 8. Enga turisï jimbo jindeka: 452 52 7 89 98. Ka ístu máteru miiukua jimbo jindesti: 4 5 2, 2 1 4, 2 2, 5 ka 5. Enga turisï jimbo jindeka: 452 214 22 55. El concurso artístico del pueblo purépecha tiene como finalidad fortalecer, difundir la tradición musical, dancística y del canto purépecha. Se invita a participar en el concurso artístico del pueblo purépecha que se realizará en la comunidad indígena de Zacán los días 17 y 18 de octubre del presente año en el Auditorio del Pueblo. Informes a los teléfonos 452 527 89 98, 452 214 22 55. Queda usted cordialmente invitado a participar en este evento artístico. Muchas gracias.